E khublei ya phi waroh, ha kani ka video kwah o u pynsñiaw cha phi wa mih bun ki jingkylli ha social media, hadien wa viral iwi i video wa pynyoo wa kha khon ka manbei ha madan yung kawi ka CHC. Tæ neiyi i daw kha khon katæ ka manbei kamtæ cha madan, wei heiwon ini wa jia? Tæ ton pait i ya kani ka video hadooh wa kut, khnang yow yoh tip i yeiwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya i ni channel, khnang yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Kawi na ki video kawa da khlan bha u por ha ki rynsan social media kamwa man katæ, ha iwa da em kawi ka manbei, dei wym yoh sa da hap kha ka pli ya i khon yong ka ha madan yung yong kawi ka CHC. Wei ha katæ ka video da bun bha ki bru wa beiñ ya katæ ka CHC, deiwa thoh da ki comment wa phær wa phær ha X, kawa jooh khut i ka Twitter. Ini i jia da jia i, hadien wa lai katæ ka manbei cha katæ ka CHC, yow kha ya itæ i khon wa pun ko hapoh kpoh, tangwa manda poi ha katæ ka CHC, ki doctor lem em, ki nurse lem em, wei tang ka thaw thiah lem em. Wei kamtæ dei wym yoh sa, da hap kha ka pli ya itæ i khon ko ha madan yung. Tæ heiwon ini wa jia, tæ ton abi chakhmat. Hei yatoh wa ini iwa jia wa kani ka manbei, da beiñ jur ki paidbah ya kiwa kreh ha katæ ka CHC. Wei kamjooh leh da booh jingkylli ki, hei yatoh wa kitu ki scheme wa e da ka sorkar, hei wow leh bha, namo u pynbiang pyntoh ya kiwa emkam ki manbei kiwa wan kha khon, kawa ye i leh u ong ka scheme neibynta ka Better Healthcare Facilities. Da em leh kiwa thoh ha X deiwa kylli, wa ka sorkar da pynmih ko ya ka scheme kam ka JSSK, ka Janani Shishu Suraksha Karyakram, nadooh u snem 2011, yow pynkha khon suk ya ki manbei dei makna, tangwa cheiwon wiar kini ki scheme waroh? Wei ini i jia waroh toh iwa da jia ha kawi ka CHC sorkar ha Bairia Assembly Constituency ka Ballia, ha Uttar Pradesh. Da em leh kiwa ong wa ma deiwa em ambulance lane em doctor ha itæ i por, da lait ini i jia waroh. Deiwa ong leh, wa ha ka official website ka Ballia District leh da ong ki, wa em hi ka free ambulance service ya ki manbei wa pun khon, ha u number 102, tangwa hadien wa da yoo ya ini i jia, da yoo wym em ini waroh, tangwa da thoh heh ki. Da em leh kiwa booh jingkylli deiwa ong wa ha katæ ka district da em ar ngut ki minister ka sorkar Uttar Pradesh, tangwa ka healthcare service wan dang duna bha. Da thoh leh ki bru deiwa ong, wa yi krum thait kini ki minister ha ka constituency yong ki, lada tang ka thaw thiah ha CHC lem em. Tæ hadooh katwon yow war ai ha wa jia ya kam kini ki jingjia ya ki pli ki manbei, wa wat ha i por wa emkam jingyarap bha ki na ki doctor ki nurse yong katæ ka CHC leh, tangwa ym em won wa yarap ya ki pli. Wei tang ka thaw thiah lem em, da hap kha khon ki pli ha madan. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.